Ijai yo ujen nano, ade bujang palang manying ngen uku. Oni, nyen de darai o galok mendai pas ujen kebilai, au, dak ku getoi. Uku lalau tarak ami o gen. Uku lok do o kalau de darai o nam ku nai jai mete gen. Ho, lalau ba dak ku. Uku jak maham igei neker ku kasih manying uku. Uku nyantai ba dio muk senaram dadah terah kilak dio. Yo, dio baik ne. Melitas ne o. Do gen. Hoi, ga ku lalau mendai ku agen, nadeak ku aku ba. Ho, kalau mendai goi dak ku ba ko bleseng igoi ulbuak nadeak ku, coa gen. Coa ko kemliak bajau ku gen. Keliak bajau ne ba. Ijo kute, matai bi ijo, bajau kaus ijo, maki kain bi ijo kulo. Sudo selindang ne bi ijo kulo. Oi, dak ku, berat baus ko bilai yo, dak ku, lengkap nyen ko gi, dak ku, jiga kalau mendai bleseng rupo ne cigoi gen. Tapi mbak komen ngen uku oni gen. Oh, dak ku, tak ko coa majo ku cok kulo gen. Ho, ni pun kalau menoi, cok kulo madeak gen, cacil madeak penanem dah, lalau menoi nano dah. Sudo o, rupo ne o, si lalau menoi o, lalau moi mejamben. Alau mejamben dio rupo ne o, tenjuan ne jamben o. Sung di besoi jamben o, do waso. Pubua ne mimbak o. Keliak ne bio alau wai ne kan. Tenjuan ne bae, saingo ne sakut bae, darat selindang ne sakut. Si ne o bi tepek ne buta lai o, dio keliak ku bae dadak ku. O, ade dio bia gerawat ne di ba tepek di dah. Sudo o, semanui yo rupo nano, mani bujang palang manying ngen uku nano, di bak jamben penanem dai. O, tepelacik, ya mani o, mani kemliak, woi gen yo gen, woi mo gen, mani o melilai magau ku mengnyak. O ni gen, kemliak ko gen, getoi nadeak ku, ko madeak de darai mendai nak bak jamben de, cak si de darai keliak kute ya, jano nadeak ku, ba, semua budok gen, ai cok masai dadak ku, nyen gen, cok masai gen, mar ba ko moi ngen uku, lalau ke moi bak jamben dio, ko alau kemliak. Di nyen keliak ku di tepek dio, o, dio si ba. Lai ijo kute semua maki eyeshadow ijo, bajau ijo, di tepek dio kungkek ijo, nadeak ku. Woi, nadeak ku, cak si de daro aje, nadeak ku ngen bujang o. Dio ye ba kungkek, nadeak ku, melilai te dak ku. Ah, nadeak ku, bina mepuak si. Noi, do, jibeak mulung dak ku, si lok mulung. Tuan jano manusio do, manusio jadi semawak do, gen nadeak semawak dak, dak ku jibeak ko mao, dak ku, melilai ko no, nadeak ku ngen bujang, bujang bi alau melilai tepelacik dak. Uku lok mawai si kilak. Ho dak ku, mbok ko mending asai nadeak ku, asai saba, asai de darai nadeak ku, wah, dak ku di o. Ko coa mulung uku ba dak ku, ya, coa kulo mulung ko di tepek bae, si dak keme melilai, sudo o, coa kulo mulung. Di coa kulo magi ura, irak ne si dio bi tepek di o, weh, kepadak ko, nadeak ku. Coa tu mulung si asa kuat. Mbok sending asau wai ne.